Ara, u Khesan. Ado eje vbe Khesan. Ara ara, etuẹ vba o. Eno vbi ovba. Fa se mwana. Ma gbo zilo. Khesan, Khesan. U Khesan uye. Be fu vba rre vbe rre o. Ara ara. Mẹ shọ vba rre vbe wo de oke vbe Khesan. Ara. Mẹ shọ egbe dan vba rre vbe o, vba hẹmwẹ ne rre owa. Ene rre owa, mẹ shọ vba hẹmwẹ ivbi wan rre vbe eje rria ye ne rre owa de kẹkẹ o. Ara. Mẹ gbe va se mọ ne de na gbo ku zilo. Fẹghe. U Khesan, ẹ vba ra. Eo, ovbi ovbẹ. Ara ara, God bless you. Good evening. Ọ ne gbe wa Khesan. Wa ki sabọ. Wa le ma, wa le zẹ vba khọ a. Ọ ne wa vbọ, wa hẹmwẹ ne rre owa. Mẹ shọ egbe dan vba rre o, dan imọ. Vba happy Sunday. Ituo kpia o, ituo khuo, ituo ne vbokhan. Eje wẹ rria ye ne u dada ghọ ni video na, ituẹ vba rre vbe fẹ, I da vba ra. Ma happy Sunday. Vba ra ra. Vba ki sabọ lu. Vba hẹmwẹ ne rre owa. Mẹ shọ egbe dan rre vbe. Vba Khesan fẹ, vba huẹn ghwoghwo. Vba ne mwẹ share ni video na, vba ja invite vbokhan mwa. Na gbo ku zilo. Vba Khesan. Please, vba je ma invite vbokhan mwa, na gbo zilo kherhe. Vba ra ra. Ẹ ma ma tuẹ vba rre vbe o. Je vba rre vbe obua khuẹmwẹ. I vba rre join ni program na. Ẹ je vba obua khuẹmwẹ o. Vba ra. Khesan uye, obọ ba evba, wẹ ba evba, wa je Osanobua bu, Osanobua bu vbe iyẹn mwa. Ọkpa wan hu, ọkpa sabọ gbẹlẹ oghe mwa. Wa ra ra. Wẹ ghwoghwo, wa ne mwẹ share oni broadcast na. Vbe je ne zẹ bota vbe. Ọ na dudu na, wa ne mwẹ share, wa huẹn ghwoghwo. Ivbi ovbẹ ne ikpia he ni khuo, he je vba rre a ye kẹkẹ, wa huẹn ghwoghwo. Wa ne mwẹ share ọ na dudu na. Wa ne mwẹ share, ọ na gbọn deba mwa han. Wa huẹn ghwoghwo. Wa obọ akhuẹmwẹ. Esan nokpẹvbo. Esan na i gbe. Esan na i mu. Wa rre ivbi ovbẹ, wa je ma, a ke da ka hu ukpo mi lo kherhe. Ne vbo deba kherhe, ma kuẹ gbe ọfiọvbọ. Esan nokpẹvbo, Esan gbegbe, Esan na i gbe, Esan noje. Iri my grandmother rre ghe mwa those days. Ọ ne bia kelo, ọ ne ba ne wẹ, ukhun ne wẹ mọjọ wẹ lẹ, ku daghe my late grandmother. Ọ ke a che wele kẹkẹ, omi oje, omi ọba. Ọ fiegbe ne ọ kọ ne omi mwẹ. Ọ ke a che wele kẹkẹkẹ, ne uwẹ miẹn juẹda. Ne uwẹ lọ nukhun. Vbokhesan, ye vba huẹn ghwoghwo, vba ne mwẹ share oni video na, a da tie vbokhan mwa. A ya da tie na gbo zilo khere. Ukpe na gbo fẹkẹ shan rriọ. Ukpe na gbo rre egbe shan. The way ne emhi ki rre ghan, mẹ a lẹ si, sọ ye di rọ, sọ ye ọmwa di rọ tota bọse ji vba yo. The way ne emhin ki re ghan, mẹ a lẹn ọ, you know, the way ne emhin ki re ghan, mẹ a lẹn si rọ ye ja bhi obọ ọse eji bha ye o, emhin rebhe ghan fẹ, enebai emhin rebhe bhi eki. A ye sabọ dẹ eki, ọnọ bho ogbo, ọnọ bho ogbo khọ bhọ nian, ọnọ bho ogbo mama khọ bhọ nian. Miki nọ si mọ mẹ da gua nọ do dẹ. Miki nọ si mọ, a ye miẹ dẹ bhi eki. Miki nọ si mọ. Mẹ a lẹn bọ ja ye bhi obọ ọse eji bha ye o. Miki nọ si mọ, ọ si bhi be kuẹ chẹ, ọ na bhi nọ se na, ẹ ma chọ a bhi za wẹ. Ọ si bhọ ni re nian, ilọmi ka ki gbe rẹ na. E ja bhọ shian, ja bhọ na vade, a bha sẹ lẹn ebe da sunu, because the way ne emhin ki re shian nian, a ma lẹn ba gbọn, ebọ sẹ da ja ye o, MC 50K each to, please, let me quickly open this thing, somebody just drop am. Let me open am. Let me open this video live on my computer so that ma sabọ da ghe comment ne ibhio mhan gbẹn, na sabọ reply. You know, na sabọ reply. Esan n'oje. Esan n'agbe, Esan n'okpẹbho. It's very, everything are very expensive. Obhiomhẹn na ni ta, o joy nọ o. Ọ na bhọ ki ye na nian, mẹ gha ye lẹn ọ, you know. Do dẹ re nian, mẹ wẹ miki nọ si mọ, miki nọ si mọ. Ọ gha gua nọ bhi shop. Ọ ka mu ke, okay, ranmude ọne okhọn nọ ribhi Ukraine and Russia. E da wẹ ghe Ukraine e mu ni this, be kuẹ chọ groundnut oil re, ne everybody miẹ use. So, because ọne okhọn nọ ru ni groundnut oil, wẹ gha ki see a re gbe usun bhi eki, as in, wẹ gha na bhi shop, ẹbho ki re gbe usun bọ na, emhin na wẹ groundnut oil. Ọni bhọ ki si bhọ re nian, ọni bhọ ki khọ lẹn nian, ọ i miki nọ si mọ. Miki nọ si mọ. Imọ wẹ ye da be mu miki ọ. Miki nọ si mọ, ọle bhọ ki tough lẹn nian. Ọle bhọ ki khọ bhe lo nian. I nọ dẹ do dẹ re, obhiaha, okhuo mhẹn da ka yi shop. Ọ da ka yi shop, a bha miẹn. On Saturday a dey free, ọrebhe da ko dagbare. Good evening, sir. May God help you in Jesus' name. Amen, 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 in the name of Jesus. May God help you too. Oh, Sister Sarah, God bless you. God bless you. May God help you also in Jesus' name. Yeah, emhin ghan bhi eji rebhe, ẹbho okhẹ Esan. Emhin ghan bhi eji rebhe. Be ọ ja bhi uwa, ọ ki e ja bhe na nian. And ugbe vade ọ sẹ yi o. Because ilọmi bi, a ye sabọ ha ilọmi bi. Emhin ghan bhi eji. Oh, Clifford, my brother, God bless you. Obhiomhẹn. Obhiomhẹn jejeje, Esan oye. God bless you, brother Clifford. Ọnegbe bhọ? How was your week? Be wa shian ye? Ba ki sabọ lu? Wa hẹn wẹ ne ru uwa. Mẹ shiẹ egbe dan o. Alright, I daghe emhin ghan bọ na yin, emhin mama kakabọ ghan. Emhin mama kakabọ ghan sẹsẹ. Oye. I daghe emhin mama kakabọ ghan sẹsẹ. Do dẹ re, mẹ a miẹ miki mọ dẹ. Mẹ a lẹn bọ ja ye bhi obọ si country ne bha ye, you know. Do dẹ re nian, a bha miẹ miki nọ si mọ, miki nọ si mọ dẹ. Enebai emhin rebhe, you know. Enebai emhin rebhe. A bha ye lẹn ja sẹ shian nian, ebọ sẹ da ja ye. Ọni nọ okhọn nọ ri Russia bi Ukraine na, ọ dey affect many things o. Ọ dey affect many things. Ebe zẹ mẹ da ta ọna nian, ọle ranmude ghe wẹ, mhan ne ri Europe na. Mhan ne ri Europe, mhan bhọ viẹ do dẹ re ghe, emhin ghan gbe bhi uwa, emhin ghan gbe bhi uwa, because wẹ gha kẹ re igho je bhi uwa, ọ ye sabọ re olọkpa, ọ ye sabọ re oleva. Mhan bhọ ne ri Europe nian, mhan bhọ ki da lo ọne oya. Mhan bhọ ki da lo ọne oya nian o, because the way ne emhin ki re ghan bhi shop, mẹ a lẹn, wẹ gha re 50 euro na bhi shop, wẹ ki re dẹ emhin mọ, ekwekwe ba ne si mọ. Igho ye re khan si bhi ọni shop re. Mẹ ye re bread ni mọ re, isukwe ka na kue mọ re, de a bha mọ si 1 euro 50 cent. Eji mẹ da ne ẹta na nian, ọ ki sẹ 2 euro, ọ sẹ 2 euro. So emhin ghan sẹsẹ, ẹbho okhẹ Esan, mhan huẹn wo. Ebe zẹ mẹ da ta ọna, because mhan da ye ni di mhan ye re, ne ibhio mhan ne ri uwa ye ta, mhan ye viẹ, mhan ye ta ma ne ẹgbo at least. Ọni rere rere na, ne ẹgbo ye re wọn yẹn egbe khere. Ẹbho ribhọ ni ne ọmọn bhi private school. Wẹ gha ne ọmọn bhi private school nian, wẹ dẹ ha osa. Bhi Europe mẹ sẹ da ta ọ nian o. Wẹ dẹ ha osa, e dey labour, wẹ dẹ ha osa uwa, wẹ dẹ ha osa ibi. A re emhin uwa nọ sẹ wẹ bhọ ye. Wẹ dẹ ye, wẹ ye ha osa sokpan wẹ ha osa fo. You know, so wa huẹn wo wo khama. Wa ji ene ri uwa, ibhio mhan ne ribhi ena. Mhan bhọ ne ri Europe. The way ne emhin ki sẹ shian nian, a bha sẹ lẹn bọ da ja ye bhi ene ri uwa nian, times two ke nọ o. Bi ne mu re uwu uwa nian, times two ke nọ, obọ sẹ ja ye, mẹ lẹn bọ ja ye. Obọ sẹ ja ye nian, times two ke nọ. Obhiomhẹn nọ ye ri Italy ye ji mhẹn ghe, iriọ ye ja bhọ sẹ almost 40 percent a ye re bae. Ba bhọ ki da re ẹdin nian, sabọ yẹn ye. Uwa emhin ghan, ma ọni rẹ gba ru obọ na nian, emhin ghan. Ọne okhọn, Russia ne supply almost 60 percent of gas in Europe rẹ yẹn na nian, eni jọ ghe, wẹ a da ne dẹ emhin, igho nọ sẹ dia ruble, ọ wẹ a ki re a ne dẹ emhin. And many European, eho ne sẹ agbọn ne okpia unu yan, a wa ke miẹn ghe yan, Osanobua je emwi rhia nena. Eni da khue gas yan jọ ghe, e ye supply Europe gas. Ọ vba sẹ khuo wẹ de emwi ghan sẹ yan, wa ke khuo wẹ de border bẹ ja ye. You know, so Clifford, ọni video ne uwẹ send ji mwẹ, ọ si awa ọnoje vbe, ọnoje nọ sẹ mwa fo mẹ vbe ohin. Mẹ miẹn ọni video, mẹ ka miẹn ọni video khẹ vbe, you know, these people TV. It's so disheartening, it's so very bad. Ọni video is, ọ ji mwẹ ghe ọni boy ho ne vwọ join fix, ọ vbe dan ni, ne join fix. Boy ho ne vwọ join fix, ne wa gbe 2 weeks, ne wo stop. And bejọ nọ jere mẹ rhie ọni video dagba rre. Bejẹ ni ọnoje rẹ ta ọni video. Ọ jọ ghe, ọ vwọ ye ne ta, e jọ ghe, whether esan kuẹre egbe abi ebọ rẹ, ebe rẹ ta nọ ta ye. I don't really understand. You know, emwi na lu nọ vba sẹ ẹmwẹ oja shan sẹ, ọni emwi rhia, a wa ki call yan, wa vwọ va dọ wọn ne emwi yan. Wa ki ye ẹchie he ye. Ira rre huẹn na, ira rre emwi shan. Ọ ji ọria lu emwi. Edan na yan ebe, ọni zẹ wẹ da kere ghe, but most things ni mẹ ka dẹ vbe anyhow shop. Mẹ ki prefer ne mẹ jọ vbe shop jẹjẹ in case emwi a rhia, e ki sabọ ne mwẹ ẹmwẹ. Wẹ ne ọ dọ tue boy ho, a jọ wẹ, okay, well, present to the people, ivbi okhan ne run ọni school, bejẹ a da miẹn mwẹ ghe. Okay, ivbi okhan wa ka họ ni video, ọni video mẹ ho mẹ employ, bejẹ a da miẹn mwẹ ghe, ma ki tobọ mwa da ghọ ni video. It's so very bad. Boy ho ne uwẹ lu under 2 weeks, ọni emwi ye huẹn na. Now they are trying to reach out to you now, wẹ try na call ghe okpia, ọni emwi wẹ lu na, okay, where is school? You know, with school. Welcome to Hero TV Tori. My name na MC Jima, una pikin wey dey sama una tori for Hero TV. Today, my people, the tori wey we go dey sama una na wetin happen for inside Ewohimi Secondary School. Ewohimi now. We go dey sama una now. Make una stay with us, we go come back shortly. Now, let's see what that one, I don't really know, you know. Welcome back from that small break wey we carry waka so. Ewohimi Secondary School na government school wey government build for Ewohimi community, make School now. Ewohimi sons and daughters for dey learn how to read and write. School now. Unfortunately, sometime last year, fire from inside bush enter the school, come burn the bigger part of the school. Na small place come remain where both principal, teachers and students come dey manage. Okay, this one no dey encouraging at all. Make una hear from the principal of the school mouth how the whole thing take happen. I'm Mr. Ile Christopher Osaze, the principal of Ewohimi Senior Secondary School. Sometimes during Harmattan 2020, it was on Saturday. So somebody called me that my school is on fire, has been set ablaze. I quickly ran to the school. And before I came, I met that the school already was burnt down. It was during Harmattan. And the fire came from a nearby bush from the community here. When this incident took place, I invited EBS crew and they came to televise it. I wrote to the commissioner, to the governor, that he should come and look at the situation of the school. Even during his second campaign in Ewohimi, he said that he saw it and he promised that if he's voted for, that first thing he will do for Ewohimi is this our school and the light problem in Ewohimi. And up to now, we are still waiting for him. Okay. Up to today, nothing. Even I went as far to see the Highness, Lord Peter Enosegbe the Second, the Onigbe of Ewohimi. Because some people told me that since this school is owned by Ewohimi General, I should go and meet the Highness. Actually, I went in company of my principal. Then I was the vice principal. Myself and my principal, he has now retired. So we went to the Highness. We told him all that happened. And the Highness promised to summon Ewohimi people, even tell our sons and brothers in diaspora that they should come to the aid of the school. And up till now, I'm still waiting. Ukpi class ọkpa rere ki use, ukpi class ọkpa. We always pray, we organize the students, and we pray that God should see us through that day. It's not easy. Even like the junior, like those in the SS now, what they are writing right now, they occupy two classes. So in a day, sometimes the whole students, all the SS 1, 2 and 3, currently now, I will combine them just in one class. That is how we have been managing until the exam is over. But for the junior students, in fact, it has been so hectic. Like today now, the rain fell. And students, when they come to the school, they didn't see anywhere to sit down because all the seats have been wet. So they have been outside. Oh God. Please, I want to use this opportunity to appeal to the Esan people in general. Mhan wo wo sabọ hilo. That they should please go to the aid of this Ewohimi Secondary School so that the anomalies will not happen here. As una hear am, na so e be, my people. Talking about the borehole wey dey for inside the school premise. Mhan họn. Now, wẹ lẹn bhe zẹ mẹ da play ọni video ni. Mẹ sure wẹghe, ọiyi emhin nẹ mhan da khẹ government. Ọni mhan kuekue emhin ni mhan sabọ tobọ mhan lu, mhan i need ni mhan rẹ khẹ ele o. Mhan i need mhan rẹ gha khẹ ele. 50 euro is something. You know, so my brother Clifford, I don't know if you can, you know, Ewohimi whenever. Please answer in the comment section. Deba uwẹ dẹ sabọ call in, uwẹ a call. You know, so please, eva hwen wo. And what, Jesus Christ, is so annoying. I have three children here. You know, I have three children here. To the glory of God, oye hia we mhan hwen wo, private school ele yo bhi enan na. No, private school ele yo, I paid every month, mẹ lẹn eka ni mẹ ha. So, imọn, youth, essentially ibiẹre, ele, they are very, very important. Wẹ lẹn bhe zẹ da, they very important. Wẹ gha ri Europe, wẹ dẹ kere ghe government, anything that has to do with children, ẹrọ e khin, ẹrọ e khin. Wẹ lẹn bhe zẹ mẹ yan ghe ibhokhan mhan, a ta eso ni mẹ ki a ba mhan egbe. They don't have value for children. They don't have value for, bhe mẹ a kuẹ tiọ, they don't have value for our youth. You know, a ki wẹghe, you know, youth, they are the future, they are, you know, but our government have no value for them. Okay, ọria Ewohimi nya, ẹwọ chairman, ẹwọ councillor, ẹwọ, you know, ọria nọn represent ẹ. I don't know their name, I don't know them. Now, how do you feel? How do you feel? Bhe uwẹ rẹ sabọ wẹ yẹ? How do you feel? Ọmọn nọn suppose nọn yo isikulu do luẹ ebe. Ọ ki riọ wewewe. Ọ ki si school, ọ da miẹ class ijai, ọ da miẹ class inai. Okay, now from the principal, from the video we just watched, ọni okpia tiọ wẹghe amẹn rọ, ibhokhan, ele bha miẹ eji a dia. Ele bha miẹ eji a dia. Now, what I'm trying to say is, one way I will, all our Ewohimi brothers, uwẹ da guọ ọni school ni nian, uwẹ gha re 500,000 na bhọ ni nian, ọ dẹ lu emhin o. 500,000 or sẹyẹ 1,000 euro, ọ dẹ lu emhin. Ọ dẹ lu emhin. A sẹ ka yo ọni zinc ni a sẹ ka sabọ lu ọni zinc ọbhi uko. Na miẹ miẹn ghe amẹn a rọ, amẹn a rọ, ibhokhan ki miẹ eji a dia da luẹ ebe. Emhin nọn. Now, when be say ọni morning show na, mẹ mama họn mẹ involve Bible, wẹ nọn do, abi, at the end of the day, preach, mẹ preach, mẹ rọ i preach. Listen, one thing ni uwẹ a mama lẹn life. Ebi uwẹ lu nọria, ọiyi ọria ne uwẹ lu ọ na, Osenobua uwẹ lu ọ na. Me yọ nọ lo ma bhe na na, a ki yọ na zigho, mẹ dẹ ze emi o. Iro boso, imha họn nọ lobọ mi, imha họn nọ lu emi eso. Mẹ dẹ ze emi. I'm not from Ewohimi, but for the sake of the children there, for the sake of the children. And Godwin Obaseki, wẹ vae, u da yọ na voti iyain, ne voti iyain. A miẹ bhe ẹghẹ, ẹghẹ voting here, you will start from that school. How do you people manage to sleep? Bi a rẹ sabọ wẹ yẹ? Bi a rẹ sabọ wẹ yẹ? How do you people manage to sleep? When you know there are something you can do to improve the life of people, and you know, u da ka lu ọi, bi a rẹ sabọ wẹ yẹ? Bi uwẹ rẹ bha yẹ, bi a rẹ sabọ wẹ, ki de ri bedi a? Imọ kiẹ nọ wẹ ri bedi, nọ sẹ wẹ rẹ si iru, wẹ ki sabọ wẹ, and knowing that other children that just need little thing to be okay in life, and wẹ dẹ sabọ lu ọi, da lu ọ. Come on, man. Bi uwẹ rẹ sabọ wẹ yẹ? Now, that principal that is crying now, wẹ ki kere ghe, wẹ dẹ sabọ kere ghe iyain mọn ọmọn bhi ọni school ni, or imọn one for imọn si ọle bhi primary school re, or imọn si ọle bhi secondary school re. But the man is crying out in order to make the life of those children okay. Mẹ ta emi erebhe, ni ebi zẹ mẹ da ta ọnana, mẹ ta emi erebhe. Mhan yan government, I keep saying it. Obọ na, obọ na, ọ ki fua. There are many things we can do. And wẹ daghe now, election gbọ vae. We are checking my Facebook, there are many posters, sendi posters, sendi mẹ na. Ọso mẹ i sẹ ka share ọ because why? Most of those people ne bha share ni mẹn na, I know most of them in person, all these things. Most of them, ọsi egbe ele ele just ho, they are only just looking for this seat or power to, you know, to enrich themselves. Listen, ọria nọ mu egbe nọ rẹ serve, uwẹ dẹ lẹn. Ọria nọ mu egbe nọ rẹ serve, uwẹ dẹ lẹn. Okay, where is the governor of Edo State? And the principal just said just now, ẹghẹ ni ọni governor ni rẹ ha campaign, ọ da vae, ọ vae ọni Ewohimi, da complain ma about the school and everything, ọ da je, a ni ọdọ wo na mu eke, a ni ọdọ wo na mu eke, a ni ọdọ wo na mu eke. But as we speak now, ibhokhan ẹ ri, ibhokhan i miẹ eji a da lue nọ, ibhokhan i miẹ eji a da tie ebe, ibhokhan i miẹ eji a da gbẹn ebe bhi school. Ọkhan nọ suppose nọ rẹ si bhi school re nia within 10 years to 5, of within 5 years or so, ọ ki ha ribhi eni, because exam a bha gbẹn, a bha miẹ eji a da lu ọle ọkpa vae. And wẹ sabọ dọ tua, wẹ, egbe, as in, you will be okay. Okay sir, mhan gi mhan sẹ tua, mhan dọ nẹ PVC, listen. Wẹ ha mọn ọria bhi uwa, wẹ ha mọn ọria bhi uwa, ta ma ẹn. Tell them to go and get their PVC. Tell them to go and get their PVC. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Ene ebho na, e bha mean well for anybody. The only person they mean well for, the only person, a bha ki yọ ghe ọsi egbe ele ọkpa nọ. A miẹ ọ bhe, sorry, a ye miẹ ọ sẹ sha sha sho bu dẹn, ọ bha rẹ to ele. Ọ bha rẹ to ele hiehie, ọ bha rẹ to ele. So, ene money nia, ẹdẹ a ke gha khu a ki oyi vun ije rebhe. Osenobua ji emi bhọ mhan cho ye, ji ene sẹ eke mhan cho ye, egbe mhan cho ye. Ẹdẹ a ki wẹ iyain khu a ki o, oyi vun ije rebhe. Oyi vun ije rebhe. Oyi vun ije rebhe. Ibhokhan bha miẹ eji a dia, class i ribhọ, school i ribhọ. A bi ọna bhi Ewohimi ne mhan ta na nia, government, 5 million, 5 million. A gha re ọ jọ bhe eni nia, a dẹ miẹ ebi a sabọ rọ lu o. 5 million ọ i sẹ rẹ si fuel bhi imoto. Ọ da sẹ rẹ recharge phone. But wẹ rẹ sendi ọ ni ọni school nia, a dẹ miẹ ebi a rọ lu. A dẹ miẹ ebi a rọ lu. Walter Waters, yes, it's Esan Talk Show. The show is all about ourself, our people. Ebi a sabọ rẹ tuẹn Esan yẹ. Ebi a sabọ rẹ tuẹn Esan yẹ, ọle mhan. I thought this was Esan Talk Show. Yes, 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 Esan Talk Show ọle mhan wo lu nia. Iyain mhan rẹ lu ọ. Mhan vae bhe enan, emi kẹkẹ nọ sunu, mhan ki ha tai, bhi eji a da miẹ mi ghe agbọn ki họn. Ebi mhan sabọ rẹ tuẹn Esan yẹ, ebi a sabọ rẹ tuẹn Esan, mu Esan jọ bhi odalo, ọle ẹmhọn ọni show na khin. Ọiyi, it's not a place, it's not a political show or anything. But emi a gbọ ha ribhọ nọ gbọ ye chẹn ghe mhan dẹ sabọ ye lu, rẹ tuẹn Esan, mhan ye ta ọ bhe enan. Ebi a sabọ rẹ rẹkpa egbe mhan yẹ. Ebi mhan ye sabọ rẹ miẹn mi ghe mhan kuẹkue si ne mhan sabọ lobọ rẹ improve Esan, mhan ki lu ọi on our own. Now, bha lẹn si uwẹ la deba iyain, video eso ribhọ, video eso ribhọ ne mhan play. Ọni video ni, ọ da chẹn ghe school ọso bhi Ewohimi, secondary school. Ọni school, wẹ gha miẹ ọ, obhio mẹn, ọ jabe, ẹbo, let me use ẹbo. Ebo wẹ da mu awa nọ sẹ, wẹ da mu nọ kọ vbe je je ariọ. So, and, a ma fi ehọ vbọ. So the Onojie is crying out. Na gbọn ẹvbo, having sons and daughters, ne eva na sabọ fẹ ghe ba sabọ sha ye, bẹ ya miẹn a ki put the school in order. So, ena rre vbe, e ma ta vbọ ni show na. You know, ọ rre agbo amọ in contribution, ma sabọ rẹ rẹkpa ye, ba sabọ rẹ rẹkpa Esan Entertainment ye, ma ye tae vbe dan na. Eni rre vbe ma, or that is all the show is all about. Ọ ye dia da gossip, ọ ye dia da ghun mwa rhia ghun mwa emwi na. So, ọni mama nọ, wa huẹn wo wo khisan. Ma rẹn ne ghe na, vbe ji vba rria ye, wẹ da daghọ ni video na. Wẹ da kere ghe, wẹ wan rẹkpa, wẹ sabọ rẹkpa nọ si kẹ. Wẹ wan rẹkpa, wẹ sabọ rẹkpa ghe, wẹ wan idea, wẹ sabọ rre ghe. Onojie, ma rẹn na die na rre da sabọ rre, you know, rrọọ eshan. Ọ de sabọ tan, de sabọ tuẹn vbo ni ma yi. Uromi nian, Onojie Uromi nian, ọ ye ọmotọ rre, ọmotọ rre nian na rre bi barrack. Na rre bi barrack. I believe that is another great improvement again. Ọni barrack ne nian, a bọ Uromi nian, mẹ lẹsẹ ghe, at least, emwi ebe, inu okhan ne gbo ru ne ru ru rre na lo esọn vbe emwi ọso, mẹ believe ghe ọ ki gbo reduce kherhe. So ni barrack ni sa sabọ lu ọyẹn, Osenobua hu ne bẹ ya miẹn, a ki sabọ bọ Uromi, ọ de reduce many, many things. Ofẹn mu ki gbo deba kherhe. Barrack rhuọ nẹ vbe oniọvba huẹn vbo, because ebe happen Uromi last time, Osenobua je be jare ọ chi happen vbe li nọsi Jesu. You know, that will now be good 4 hours. Philo sisi ra otọ ra okhun. Avba mi be sabọ dagba rre lu ọkpa lu eva. I believe ghe barrack rre vbe ne nian, at least. You know, God bless the Onojie of Uromi. God bless him. So no, Zaiki Ato Khai. So, ma lẹsẹ ghe, you know, ọnọ ọmotọ rre edunmwi ne a da kọ nọ nian. So, eni emwi ni ma gualọ na miẹn. Zaiki nian, ebe zẹ mẹ da che ghe, ma de sabọ tobọ mwa tuẹn Esan, ọ khọn ni rriọ. So, Zaiki nian vba khẹ government, Osenobua mẹ vbe ni government rẹkpa ẹn, bẹ ya miẹn, de a keke sabọ miẹn ne ọsanfo. Zaiki nian vba khẹ government, ọ ye ọmotọ rre nian, ọmotọ rre. Ma vba ka khẹ government bẹ ya lu ilọ ni, the security, atanakpa security nọ rre Esan, a vba ka khẹ government, a kue lo ni. Emẹ rọ na ta ghe, ma kue obọ gbe Esan sons and daughters worldwide. There are many things ne ma sabọ lu, wẹ kekere ghe, ma wẹ da khẹ government, otọ ki mwẹ, e je rre vbe ki mwẹ ya. E je rre vbe ki mwẹ ya. Because ma jọ ma khẹ many things rre vbọ, ne vwọ jọ ghe de lu wan ghe ne rhia lu ilọ ni campaign nọ sẹ, at the end of the day, There is nothing like Ewohimi Secondary School. I know Ewohimi Grammar School, the Pilgrim Baptist Grammar School. So water, me, I don't know. So I don't. You said there is nothing like Ewohimi water. Sorry, Ewohimi wẹ na vae? Ewohimi wẹ na vae? So, you know, only. Encouraging at all. Make una hear from the principal of the school mouth how the whole thing. So school na, school na, school suppose no jan ya. Water in your school ja. Ọna school no way. Make una hear from the principal of the Water. School nu wẹ ye, school nu wẹ ye ra? Hello? Hello, God bless you. Oh, call. Hello. Hello, Obio, me, Aisa. It's me, Kefo. Good evening, good evening, bros. God bless you, Aisa, ara. It's you, sir. The reason why I call, this is that person where there is nothing like a way. We have Ewohimi Secondary School, and we have principal master, Oh, master. Okay. You know, should, don't worry. Just about two seconds, man. Hello? Hello? Mẹ họn ebe uwẹ ta. Okay. Are you hearing me? Yes. The person I said this, we have a way secondary school, say African, but they don't know whether I pay due to some of the song. Okay. The former governor of Edo State. After that, I have to come and follow this one too. Now, look, two secondary school we have in Ewohimi. Okay. Okay. As I call for the, there's a like for the person, that is just, we only have a Okay. Okay. Like that. Black people, there's no control. They will be. Okay. You will not. Okay, obhiomhẹn Water. Water is watching from US. Moja for Water, Water, US ọle da watch, you know. So Water, so oni obhiomhẹn nọ call na, ọnọ call na, he is from Ewohimi. Ọ wẹ ghe oni school ni uwẹ ta ni, ghe e wo mọ ọ during Oshiomhole time also, e mọ ọ so papa gboni also. So oni mẹ sho na nya, oni school, JS3, everybody, ukpi class ọkpa ẹro e ki use, and amẹ gha rọ, a da mi eji a dia. So, ebe zẹ ma da ta ena, ma dẹ sabọ, ekwekwo ni ma sabọ lu ọ, ma bha khẹ government, ni ma tobọ ma feke a lu ọ, ọ zẹ mẹ da tono tani, ọ zẹ mẹ da mama wi. Esan, eji bha re a ye keke, as soon as Esan wẹ khin, wẹ na kpo ma va o, ne jọ re a khin bhe Esan wẹ na va. Ebe bha lẹn sẹ bha sabọ lu, all the Esan Association worldwide, ne ri bhi eji keke, Europe, on Esan Association, yo, anything nọ re a ye. Ebe bha lẹn sẹ bha sabọ lu, I think, ma sabọ jọ ghe ma lu kpe yọn kpọkpa every year, it will go a long way. Okay, akio, Esan Association, ọnọ newo na va na nọ ne yan, bha ji ma zigho, oni school ni, ma ye khẹ government, ma do fẹghe ebi ma sabọ lu ọ. By the time ma lu ọ for good 5 years or 4 years, wẹ ki kere ghe many things ki change. Many things ọ ki change. Mẹ lẹn sẹ wẹna ni government, you know. But beji ma ki fi họ bhọ, ma dẹ, beji ma ki fi họ bhọ. Esan jọ ghe, ọnọ nya mhẹn a chọ uso mhẹn, ọnọ ma nya ki re he kukua. So beji ma ki fi họ, ma ki re hian ghe ramude ghe, ene re ma ho. E ma fi họ bhọ, e ma ghe ne bhi emi, e ma ho ni mẹ ma yi school, ọ bha re te esi mọ dẹ yi school. Ma ki da ye diro hian hian. De private school wẹ kere bhọ? De private school wẹ kere bhọ, bi ma ki da shan ye? God bless you, Water. God bless you. Sele ma shie. De private school kere bhọ, bi ma ki da shan ye? De private school re Esan, bi ma da shan ye? Because wẹ gha kere ghe, ene bho wẹna re ka government na, e bha si ọmọ dẹ yi school, si mi ogwe dẹ yi school, ọ bha re te o. Si mi ogwe dẹ yi school, ọ bha re te. Wẹ a fo igho nya, ọ yi private school. We complain about private school in Nigeria as we speak now. Government school, government school ọ agbọn complain of. Because ọnọ re igho nya re chu the private school, spend igho nọ so, ọ dẹ make sure ghe ọ wẹna bhe ida ni nọ sẹn, make sure ghe ọ lu ọ nọ sẹn, make it comfortable for everybody. Everybody. Monday, when the parents were na vbe dan, wẹ ki kere ghe, at least the place wọn so, mẹ de sabọ da vbe na. Wẹ ki rọ mọ ne, e ka knowledge wẹ, wẹ ki make sure ghe wẹ fẹkẹ ha. But government na de ghe, ọni school na, ọni school, ghe emi na nọ, because mi aye, mi aye chọ, because wẹ, ọnọ mama ba mẹ gbe ne ruọ. Eri bhe yan, whether eje kira ye kẹkẹ yan, city ne re occupy bhi Nigeria yan ti. 80 percent of them, emi na e yo, bekwe chọ, government school e yo. Government school ọle e yo. Sorry, government school ọle e yo. You know, government school ọle enebo na yo. And oki se vbe gbe yan, e wọ sabọ da hure yan, na rere kpa emi ogwe. Na rere kpa emi ogwe. Be ya na ni mi eke sabọ yi school, afie hua. School ribhọ, school ne ri Uromi rebe yan, school ne ri Esan, teacher i ribhe soso, teacher, we mi teacher bo. Iwo khan complain, complain, teacher i ribhe soso. Teacher i ribhe soso. My brother, good to see you each again. God bless you, my brother. Ara, ara. You know, teacher i ribhe soso, ma oke da re sabọ diya continue ye. Okay, ọnọ bha mi igho re re ọmọ fiọ bhi bekwe chọ, nọ bha mi igho re re ọmọ fiọ bhi private school. Imọ ye da yi school, ọnọmọ ye da yi school. Amẹn i ribhi Esan. Ukpa ribhọ, emi soso ribhọ. Uko so ri Esan, uwedẹ so ribhọ for the past 20 years, beje ye se ye be. Beje ye se ye. And enebo na va, election avoda ghe, e mu ni motor nọ se, e mu ni SUV nọ se, e mu no kwo be, e mu ni truck nọ se, e mu no ere ni generation, na vote ne. A ke vote ne fo, uye da miẹ uto, uye da miẹ ukhun, uye da miẹ uki miẹ wo lele. Election gbo va nia, wo khama gbo le poster mu nọ otọ vije rebe nya. E mu nọ otọ vije rebe na vote ne. Mẹ bha jori ai vote o. Be wẹ a da vote. E jọ ghe ranmude ọmọ ẹmẹ nọ. E jọ ghe ranmude ro puse ne yin, e jọ ghe vote nọ oria nu wẹ lẹ se ghe. Nọ a sabọ cho ya yin, cho ya nọ lu Esan. Ena bhọ ma need. Ena bhọ ma need. Ena bhọ ni ma need. Street light, ukpa, ene emina, ukpa bha se ka ri Esan nya, okay, kere ghe many things ki reduce. Nanya, e wo ruo nya ne ne kwekwe son veki. E wo ruo ne na sin. E ri machine na sin veki. Eso ne kwekwe generator si kegbe. A sin nu gha re nọ 10 naira nya with ukpa, with normal ukpa. Ranmude ukpa i ribhọ nya, we say that nya ke we 50 naira or 100 naira. Call 50 naira, 100 naira. Eso ne ẹhwẹ na ni government ne take out, ẹhwẹ na ikpia ne pension. E ka wa re ne abo ye ha nọ sa. Ta ma mẹ buji da da vunji rebe ye. Ta ma mẹ buji da da vunji rebe ye. Ibhio mẹ, bha gbo ye hwen gugu. Mẹ da gbo ye, mẹ gbo ye jeje ro ne ẹghe na. Gbo ye ni ibhio ma ne here here ta o. Mẹ gbo ye jeje just 1 minute, mẹ re ne ta o. Bha hwen gugu ibhio ma. Ne ro wa, you know. Ọni emwi nature, because chọ na nature Yahoo. Wẹ a da luẹ, mẹ bha jọ, ọ na da, ọ na ra nọ ẹra, because Osenobua ọ da jọjọ re bhe. Ọ na ra wo, ọ na da luẹ emi ebe wo luẹ emi ebe, because at the end of the day, Osenobua da ha, ọ da ha, ọ re lo sa. But e mẹ ho mẹ bhe bha bha huen wo wo. Ine nọ lo ya bi ọmọn. Aba nọ suse bi ọmọn. Wẹ ke ọ ranmude kpo mi igho wẹ ho rẹ dẹ motor rẹ, rẹ mu ni khuo rẹ lu emi na. Wẹ ki gualọ ebu wẹ shian ye. Ọ obhio ẹ wẹ gualọ ebu wẹ shian ye, ranmude igho bha huen wo wo. Ọna agbọn na, ọ ma da ki igho re. Ọna agbọn na, ọ ma da ye fi igho. And if you come across this video, wẹ da miẹn mẹ ghe ne, ene piẹn emwi, be chọ piẹn wa ya, wa ya wẹ lo. Ine biẹ bẹ, bi ibhio wẹ, they are your family. Ọria mu igho, ibhi ọrọ egbe lo ghe. Most of us ne va bhi ebo those days na so wa re. Ma mu obọ so wa re ghe, ishẹ bhi ebo, need to make life better for myself and my family. Wa ki se dan, wa ki miẹn igho yan, wẹ gba bẹ a, ogbe ne a, wẹ miẹn oni igho. Bu wẹ ki da re enjoy ni igho ye? No, wa cha ta, bu wẹ da re enjoy ni igho ye? Bu wẹ da re enjoy ni igho ye? Bha huen wo wo khama. E ji bha re ye bha dada but the video, I never sure. Bha huen ibhio mẹ. Ushian dọ lu ebu da lu ọchẹn rẹ ghe, dọ rie arhan re, dọ rie nẹ re, dọ rie abẹ re. Listen. Ma i kere ghe, ebe ọkpa rẹ husẹ ye, ọkpa eso ruẹ, e ki mama hu hu, but e da viẹ. Ọkpa, e ki mama hu hu, e ki gele hu, e da viẹ. Because why? Igho asẹ ọ ki viẹ. Igho asẹ ọ ki viẹ. Osenobua nọ ma mhan. Ena bọ na re yo ẹlẹ lu, eso da khere, eso da gbo fẹkẹ tan eso. Wẹ mọ iyẹn gbe, ebu wẹ da chian wẹ dẹ chọn, wẹ a ni do rẹ gba bẹ agbe nẹ, dọ rẹ lazi igho, ebu wẹ da wo chian, wẹ dẹ chọn, wẹ mọ iyẹn gbe, wa si tua bhe mọ iyẹn. Ọni ọsi ni iwo khan ne ki, because iwo khan yẹ ka yi school. Iwo khan yẹ ka lu ẹhwẹ na. Those days, ọnọ wa yi school, ọ ki lu ẹhwẹ na. Eso a shiẹn school, ọ sẹ wẹ wẹ, ku da ghe eso, eso gbo mu egbe ẹhwẹ na. But ọni ma ki ye na nia, iwo khan yẹ ka yi school, ẹ wẹ ghe school na scam. So, wẹ bha yi school, wẹ gbo lu ẹhwẹ na. Wẹ a za bẹ bi nẹ obọ, je egbe da fo ere. Ka la du, ka la du wọn ilo ọso nọ so. You know, ọmọ ilo ọso nọ so. You know, ọmọ dukpọn re ji nẹ, nẹ nọ wa gbodo robọ, nẹ nọ wa gbodo yọ. You know, ọ deba mu ji nọ, nẹ nọ wa gbodo le. Ranmhude be ki sunu. Bha wọn wowo khẹ Esan. Mẹ bhi ọrebhe, bha ji mhan si tua. Anybody ma sabọ ne ta, te wan ewọnmọ. Bha ji mhan lu ọ. Because Esan mhẹn, ọ kia mhẹn nọ rebhe. Esan ye, ọsọ Esan da big, Esan da ria. You know, agbọn ya mhẹn bọ jia ye riọ, ọ ki gbo ya akhọ rebhe, ọ ki gbo ya akhọ rebhe lo. Esan jọ ghe, ọmọ amhẹn, ọ ki chọn sẹ mhan rebhe. Ọ ki mhẹn, ọ chọn sabọ biẹ nọ. Esan mhẹn, mhan da sabọ mama tuẹn jọ bhọ dalo. Mhan bhọ da ya rọ hian bhi egbe. Esan mhan khin, mhan i tuẹn mhẹn, mhan bhọ da ya rọ hian bhi egbe, a huẹn wowo khẹ Esan. Mẹ mama bhiọ rebhe. Ọni otuẹn okhuo, okay, entertainment nọsẹmhan yan. Ọye, mẹ ka ta some time ago. Entertainment nọsẹmhan yan, ọ be mhẹnmhẹn lo. Ọ mhẹnmhẹn lo, entertainment mhan yan, ọ mhẹnmhẹn lo, ọ emhin soso ri bhọ. Emhin soso ri bhọ, and e ba shan ye. As in, iwo khan mhan ne bhọ jọ lọ mẹ movie lu, wẹ a miẹn eso ne bhọ need help, a fi ehọ e bhọ. A lu emhin soso, you know, a lu emhin soso, ọ sẹ do ni yan, iwo khan mhan ne run wẹ dẹ re bhi Esan Union, Esan Association, eji bha re a ye kẹkẹ, bha huẹn wowo. Bha ja rẹkpa entertainment nọsẹmhan. Ọni mama yẹ wo de important. Bha ji mhan re entertainment, Esan Entertainment, bha huẹn wowo. Bha ja robọ gbe, bha ja try. De ya miẹn mẹ ghe, mhan ki ye sabọ rẹkpa e osisi. This summer ne mhan ye na yan, Emperor Wadada, ọbhi ọmhan nọ ne rua bhe nọ sulo, Wadada. Ọ de ri Europe. This summer, hu nọ so Osẹnobua ye, ọbhi ọmhan Afilẹ, ọ de ye ri Europe, ọ khẹ Esan, bha huẹn wowo, bha ji mhan ye re, bẹjẹ da miẹn mẹ ghe, e a vae, bẹjẹ do re mu ekpẹn nọ se, mhan ki ye re sabọ mu ekpẹn, mhan ye mu ne. And dagbe ẹre nẹ ghe na bhi ibhi ọmhan, because ejọ okhọn ki reduce kẹkẹ, ọye mama tua kọn yan bọ ne khẹ. Wẹ nọ a su wa re udọ, ijọ bhe jọ ra da lu emhin, eni odada do a khọn. Ọna ye ẹghe na re khọn o. Ọna ye ẹghe na re khọn. Wẹ lẹ bẹzẹ wẹ sẹ da ye mia hu re khọn, mẹ lẹ mẹ ghe ọye ọrebhe de responsible. And wẹ bẹzẹ wẹ da sẹ mia hu re khọn. By the time wẹ ha si school nọ ọmọ, ha si school nọ zeva, ha si school nọ zea, u hu re almost 800 euro rẹ ha si school. Kuẹ tẹmhọn ebae, kuẹ tẹmhọn fuel, kuẹ tẹmhọn emhin na, wẹ kekere ghe, ẹghe nẹ wẹ kekere ghe, a hu na re khọn, wẹ de sabọ rọ lu emhin ọbhebhe miẹn igho. Wẹ de sabọ rọ lu emhin ọbhebhe miẹn igho. So, bha ya mu okhọn fiọ bhi one side. Ibhi ọmhan ne ri Europe ne na mẹ va ne, ne okhọn va nọ, mẹ na vẹ ju ẹre na va. Wẹ nọ ri ọgha ẹbho ẹkpa. Ejibo bha da siko ke, shando danye, shando enjoy gbe, u ri ọgha ẹbho ẹkpa. Ọ mu uzi ọbho ẹkpa, tọ tẹ mu ebu a dọrẹ ria eni a ye bu a dọrẹ khọn ye. Bha ji mhan bhe obọ bhọ. Ẹdo, e promote musicians nọ sẹ, e promote ere ni je kẹkẹ, actress and actors nọ sẹ ni je kẹkẹ fẹ. Ọsẹ Esan mhan ye re jariọ, ọ ye emhin ebe, ibho khẹ Esan, Esan Union, bha ne ri ejirebhe, ọ rẹ ji bha re a ye, America, Canada, eji bha re a ye, UK, bha ri Holland, bha ri Austria, bha ri Italy, bha ri Spain, bha ri bhi ejọ kere a khin bhi Europe. Every year, bha mu musicians, bha re, bha mu musicians. Bha come up with program na re sabọ promote Esan. Na re sabọ promote culture nọsẹmhan. Ọ ye emhin ebe, ọ wa cost emhin soso. Mẹ ka tọ nẹ bhi na last week. Ọ wa cost emhin soso. Bha ji mhan lu ọ. Bha ji mhan lu ọ. A wẹ da ghe ne ri Ẹdo na. Iyan musicians, Ẹdo musicians ne ye ẹbho ebo bọ nọ yi latri. Iwo khe sẹmhan musicians nesẹmhan ye re jariọ. Ọ ye emhin ebe. Emhin ebe nọ ye emhin ebe. A huẹn wowo khẹ Esan. Eji bha re a ye kẹkẹ wẹ da da bọ ni video na. Wẹ lẹn sẹ ghe wẹ mu rẹkpa, wẹ sabọ rẹ rẹkpa ọria. Wẹ sẹ ghe wẹ mu idea nọ sabọ tuẹn Esan. Wẹ lẹn sẹ ghe wẹ mu ebu a sabọ. We do not have entertainment in Esan land because no help, no helper. It's very, ẹmhanta wẹ ta ọbhi ọmẹn, mẹ do ya zẹ ebo because ẹmhanta wẹ ta. I miẹn wo miẹn ọnọ rẹkpa e. E miẹn ọnọ rẹkpa e, e miẹn ọnọ rẹkpa e, e miẹn ọnọ rẹkpa e. Ino dẹ yan mẹ dagbo ghe musicians o. You know, ejọ da dọ kue mi. Ene rẹ khan rivie kpakpa rivie kue. And ene khuemi bhe Ẹdo eja yan. Ene khuemi bhe Ẹdo eja yan. Ẹdo musicians si emhin wo otọ yan utu da ghe die ro. Evọn sẹ wẹ yọ sẹ Auchi ni, wẹ zẹ wẹ tọ sẹ Auchi ni a bomb. Auchi musician ki si a si emhin wo otọ. Please, we want to hear from Ewohimi son and daughter wherever you are. Bha huẹn wowo, Ewohimi sons and daughters. Bha huẹn wowo, eji bha re a ye. Mẹ rẹ Osẹnobua bhi bha. Ọni school na da viẹ dagbare na bha hu ya. Wẹ mẹ ka tọ nọ ta na, mẹ ka ta ẹre last time, last week. Mẹ ka ta ẹre last week. Mẹ da jọ, ọni lọmọ school na yan na jọ ghe, a miẹn eja dia. A miẹn eja dia. Be wẹ bẹzẹ mẹ da mama focus on am because ọria mọ nọ ta de na na re yan. And every Sunday yan ke mu si ọmọ nọ ta re to make sure ghe a sabọ lu. Ewohimi sons and daughters, eji bha re a ye. I mean 50 euro, 20 euro. Bha kobọ gbe. Ẹghe ne Esan ta na kpa. Iwo khuro miẹn Esan rebhe, ọrebhe rẹ zobọ, mu obọ, kobọ gbe. I believe emhin da sunu, a da sabọ progress, then some motors in there, then uniform, machines and some other things, ne rẹ sabọ ne ejirebhe. Ọni school na nian, na ta nian ghe, imọ miẹn eje dia, imọ miẹn eje dia bhi school. A miẹn emhin ghe, Godfrey, God bless you. So, a miẹn emhin ghe, okay, now, okay, ọnọ bhọ tọ nọ ta na nian ghe nọ mọ nọ ta na re nian nọ ye show concern nian, obhio mhan Godfrey. Ọ ye Ewohimi, Uromi ọ khin. Ọle ye mọ nọ ta na nian, want to hear from Ewohimi sons and daughters wherever you are. Bha hu ẹwo wo. Ọni school ni, mẹ believe ghe nian with ukpo mi gho nian, mhan dẹ sabọ lu emhin bhi ọni school ni. Mẹ dẹ zẹ ni a kio, bha ji mhan itu 20 dagbare. Itu 20 dagbare, 100, 100 euro. 100 times 20, is that not 2,000 euro? Whether America wẹ ye ju eju rẹ a ye times 20, is that not 2,000 euro? Ọni school na a ghe nian, mhan re 2,000 euro na bhe dani. Ah, Onojie, as adult, ọni school na ma ho ma change zinki ne ro, or ma ho ma kanaga, with 2,000 euro, 1 million plus or 1 million. A da miẹn ija ju bhe dani. Ibhokhan va bhe dani, ọ sẹ wẹ wẹ, e da miẹn eje da dọ tua. Ele nọ ribhọ da lọ. Ele nọ ribhọ, ọ ki, that is, ele zẹ ọni igho re, Osẹnobulua ki bless e back. Osẹnobulua, ọ ki bless e back. Bha sẹ wẹ ẹwo wo khama. Ọni mhan sabọ lu, bha ji mhan lu, is very important. Ọni mhan sabọ lu, wẹ bẹzẹ Nigeria da mu ẹbọ ja ye. Every, because mẹ wo tọ sẹ mẹ o. Ele ri Nigeria, e wo as in greediness. Ọria wẹ lẹsẹ ghe ọmọ Joshua, ọ wo mu ẹni mind, ọ mu ẹbọ a sabọ lu nẹ Esan, wẹ wẹ lẹsẹ ọnọria nọ, usọ nọria nọ rie ebe nọ. But ọ gha rie igho nian, wẹ ki rie ọ bhi ẹkpa. Ọni vote nọ sẹ, that your vote, your voice, u ko re, u ko re na. At the end of the day, wẹ khia bo so, hey, politician, e lu iyan, e da lu wan yan, e da lu wan yan. But wẹ miẹn igho rie ọ bhi ẹkpa. Wẹ miẹn igho rie ọ bhi ẹkpa. Problem. Ududu problem wọrọ, wẹ miẹn igho wẹ rie ọ bhi ẹkpa, ududu problem. Nanian election va nian, eso dọ ha momọ igho, dọ ha mu ni bank mi igho, eso mu uwa nọ sẹ yan, e rẹrẹ lo ne rẹ campaign, ne gha na agbọn. At the end of the day, wẹ ki figure ọnọria nọ lu ọni nian, ọ gha do ni office re, ọ yi eji ọ da miẹn igho kẹkẹ, ọ yọ da ka dọ nẹ kue. Ẹhẹ, eni igho nọ momọ re, ọ dẹ ka hae. Maybe for akọ acha akogbo sabọ hae ne fo, ẹghe shan. Ẹghe shan. Bha huẹn wo wo kẹ Esan. Bha huẹn, Ewohimi sons and daughters, eji bha rea ye, bha huẹn wo wo. Ọ mẹ tama yan, ọ do juro mẹ ni, ududu otọ. Onojie, bha tọ khae. Ojie ne ri Esan rebhe, bha tọ, bha khae. You know, so ududu otọ, ọmọ re na rẹ lu barrack. Barrack, the barrack e ru ro ni. Ọnọ bhe sunu, I think last month, abi last month, you know, abi last 2 months. Oji wo na bhe bhọ gbe 4 hours. From one bank to another, whether ọ rẹ sabọ sunu, ọ rẹ sunu. Ọ rẹ sabọ sunu. At least ọ no fẹ ni ke a ribhọ, ọ rẹ sabọ sunu. Onojie, bha tọ khae o, bha tọ khae sa. So, ọ rẹ sabọ sunu, bha huẹn wo wo kẹ Esan. Eji bha rea ye, mẹ ta ẹdẹdẹ. Obọ na kpe obọ na, ọ ki fua. Wẹ gha re obọ ọkpa labour, wẹ da re uwa mẹ, egbe rẹ huẹn ẹsẹ yẹ, ọ fua. But once wẹ re nọ ke huẹn, ọ ki fua. Esan. Ke Esan people, e rẹkpa egbe, Esan people, e luọ na, Esan people, e luọ na. Bha huẹn wo wo, bha ji mhan change, be ne ze bota, whether orientation ọsẹ mhan, so. Bha ji mhan change. Be ya na miẹn emhin ghe Esan ki sabọ move forward. Be ya miẹn Esan ki sabọ tuẹn jọ bhi odalo. Obọ mhan ọ ye. Esan dẹ jọ bhi odalo, obọ mhan ọ ye. Esan dẹ tuẹn mhin o, obọ mhan ọ ye. Bha huẹn wo wo. Bha huẹn wo kẹ Esan. Ibhio mẹ yo, bha huẹn wo wo, bha huẹn. A ya tuẹn Esan. Ọ gha mhẹn, ọ ki mhẹn mhan rebhe o. Esan oye. Esan oye. Esan oye. Bha rea re o, bha huẹn wo wo. Ọnọ mhọn anything nọ ho lẹsẹ ghe nọ sabọ lu, you know, rẹ rẹkpa Esan, bha huẹn wo wo. Bha ji mhan si tua, be ya na miẹn mhan ki luọ ẹre. Be ya miẹn Esan ki move jọ bhi odalo, bha huẹn wo wo kẹ Esan. Ye ibhio mẹ ye. Bha huẹn wo wo. Bha huẹn wo wo. Esan Entertainment, obọ ni wo wẹ a sẹsẹsẹ. Obọ ni wo wẹ a sẹsẹsẹ. Obọ ni wo wẹ a sẹsẹsẹ. Eh? Mhan mhọn men. When I mean men, mhan mhọn ẹbho. Mhan mhọn ẹbho. Ne a sabọ jọ, mhan mhọn ẹbho. Ne a sabọ jọ. Ah. Bha ji mhan mu musician eva re. Eni ibhokhan ne lu drama na, ya bha ji eva ne dọ entertain mhan. Mhan mhọn ẹbho ne a sabọ luọ. Mhan wo mhọn ẹbho ne a sabọ luọ. But ofẹn mu rebhe, ofẹn nọ mu bia bhọ nọ, mẹ, a na jọ miẹn ghe, a mẹ a ki rẹkpa yan ọdọ chọn. Wẹ gha ju ọni igho bu ẹdẹ rọlọ. A da rẹ biẹ ọni gho otọ. A da rẹ biẹ ọni gho otọ. So, ahuẹ wo wo, Osẹnobra mẹ rẹ vbe evba, wa ji ma si tua o. Beji a da miẹn mhi ghe entertainment nọ sẹ mwa. Ẹghẹ ma wa sẹrẹ mẹ sọmọ jẹ ayan, miẹn sọmọ ye ba chọe. There was a movie then ma ghe Ogunamẹ. A miẹn sọmọ ye kuẹkue mhi then na ghe all those things. Na yan, this our brother, Charles, he's doing his best. You know, Charles is doing his best. Eki Esan, you know, wẹ wo ghi Igbo yan. Igbo yan Nollywood, mẹ lẹ sẹ ghe yan Nollywood, Igbo bi Igbo yan Nollywood. Okay, Azanama yan music industry. Igbo yan Nollywood. So, Edo yan, and Edo is coming up. Edo is, you know, Edo wo si tua yan, e wo try. E wo try, Edo wo try, and most of our comedians, our young brothers, erebe eku si tua yan, Esan wa huen wo wo. A miẹn mhi ghe, wẹ shan kọ ni video na rre, comedian wẹ khin, Esan wẹ khin, wẹ sabọ rre Esan lu comedy. Wẹ sabọ rre Esan lu comedy. Wẹ sabọ ra gbọn jẹ through your, you know, comedy, Esan, huen wo wo. Gbẹn beji mwẹ. WhatsApp mwẹ rre poster, any of the poster na ko ba. Gbẹn beji mwẹ. Huen wo wo, any encourage wẹ need, na fẹkẹ kua encourage egbe. Ma wo ni, ma ni de ne mhi na. You know, a miẹn ba chọ e, e bia mọ lo, ma ọre ki ko do tua agbẹnẹ bu ba ke akhin, ogbẹ lo lo lo, a ri agbedo ane. Many things. Many things. Ma wo khia bọ, erebe wo shan fẹ, erebe wo shan, e wo shan, e wo shan. A wo khia bọ. A wo khia bọ. A sẹ je ma try. Na, a ji ma lu emwi na. Brother, wẹ nọ lẹ sẹ ghe wẹ de sabọ rẹkpa ọria, you can empower somebody, wẹ de sabọ encourage ọria, wẹ de sabọ push dream nọ sẹ ọria. And Osanobra tama ghe wẹ de sabọ luọ. And you know within yourself wẹ de sabọ luọ. Wẹ ke luọ, wẹ rẹkpa nọ ria. Rẹkpa nọ ria. Ahuẹ wo wo. Osanobra rẹkpa ọrevbe. Osanobra rẹkpa, ọ rẹkpa ọrevbe, ọ rẹkpa nẹ. But eni ma gbe ye sabọ luọ na gbọn, ma gbe ye ji mwa luọ, it will go a long way. Ahuẹ wo wo khi Esan. Ahuẹ ya. Ahuẹ wo wo. Our actors and actress ne rre uwa, he need the help. He really need the help. He need the help. Now, many people nia ne rre ghe movie, ne rre ghe some movie, they prefer to watch any other movie. But wẹ ke ya ghe, Esan jọ ghe, avbe zẹ vbe ọria, a ju uwa. Emwi ma, emwi ma. Emwi ma, or emwi ma. It is hard time ne ima appreciate emwi nọ sẹ mwa. It is hard time ne ima appreciate emwi nọ sẹ mwa because it is very important. Ma rre sabọ jọ ghe mẹ mwẹ mẹ ya. Eso so nọ dia nọ Esan ehun. You know, so, so you can imagine in the next 10 years, next 20 years, ma ne rre ebo vbe dan ne ebo da jaye. No worry, ọmọ nọ ma zẹ Esan vbe 5 years, 7 years, 10 years. Ọ de wan rre fo, ọ ke do gha lu Esan, ọ ke do gha zẹ Esan, Esan ke da zẹ. Ahuẹ wo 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 khi Esan, wa sẹ ji mwa si tua concerning our entertainment. Wa ahuẹ wo wo, Osẹnobra mẹ rre vbe ọrivbi. Wa ahuẹ wo wo, it will, you know, it will be very good, ghe ma promote emwi nọ sẹ mwa entertainment in Esan ma. Wẹ ba che Igbabọnẹlimhin. Ọ reward the whole Nigeria, anything nọ de entertaining like Igbabọnẹlimhin rre vbọ. Ọ rre vbọ. Anytime na rre emwi ne Igbabọnẹlimhin, Azanama, Igbo, erriọ ke wo khunmwu nọ. E wo khunmwu, iyan wo ne khunmwu nọ. E ki, you know, but ma vbe igho emwi. Ma igho emwi. Ma igho emwi. Ma igho emwi. Imagine ya, wẹ, you know, a lu Esan carnival. Like Esan carnival in America, Esan carnival in UK, Esan carnival in Canada, Esan carnival in so so place, Esan carnival vbe Germany, you know. Ọ mwẹ bọ khin. Okay, let's say, a wẹ sabọ rre luọ every year, a luọ every 2, 2 years. It will go a long way for our culture. Honorable Kennedy, thank you, brother. God bless you, sir. Ara, ara, you know, it will go a long way for our culture. It will go a long way for our culture. That's why we. Uvbi mwẹ ye, wa ji mwa mọ Esan. Wa ji mwa mọ Esan. Wa ji mwa mọ Esan. Please. Wa ji mwa mọ Esan. Esan mwẹ, ọ ke mwẹ nọ rre vbe. Ọ ya khọ, ọ ye khọ nọ rre vbe. Wa huẹ wo, wa huẹ. Esan nọ kpẹvbo. Esan na i gbe. You know, Onojie Uromi a tọ khae, onojie de, onojie ne rre Esan rre vbe, wa tọ wa khae o, wa tọ wa khae. Honorable Kennedy, God bless you, brother. Thank you so much. Ara, ara, mẹ kaka bọ tuẹ ara. So, ahuẹ wo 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 khi Esan, ọna mẹ jọ mẹ gbo dọ vbe ba ọse mọ na. Huẹ wo wo, ọni program na ma mọ WhatsApp ma rre call. WhatsApp is +34. But WhatsApp sign here. Emare abeg make una still add everyone to join. Honorable Kennedy, wẹ de sabọ give us any information, Ebuele Sege is in ma ya sabọ bring before our brothers and sisters in Ewatto. You know, so, okay, yeah. WhatsApp, my WhatsApp, let me put it here, plus. Let me put my WhatsApp here. So, they were there call o. They were there call o. That WhatsApp is open. You know, they were there call o. But, you know, Ewatto. You know, Esan rebhe. Okay, we can imagine that Esan rebhe nọ, iji rebhe. You know, and government, e mẹ sọn lu emwi, ọna wo na vbe ọgho fi, e mẹ sọn lu emwi, e ba wa lu Esan ye, you know, e ba ye re shan ye, e mẹ sọn, ọna wo na vbe ọgho fi o. And a gua ni vote ero never de sa. A mu ni motor, e ke lend that time, e lend the whole village. E nọ rre vbe fẹ, e ke make sure e need the whole village, e nọ rre vbe fẹ. But after that, a da fi họvbọ. School rre vbe san, no government school ne uwẹ ye sabọ na vbe Esan ke ọ na ja na, government school na ọ ja na. Ọ rre vbọ. Government school na ọ ja na vbe Esan. Ọ mọ teacher. We are da government, except eni vbe u khama to be volunteer on their own fẹkẹ lu. So, ọ na zẹ mẹ vbe o, wa huẹn wowo, ma ye khẹ, ọni ma sabọ lu vbọ, wa ji ma lu ọ, wa huẹn wowo, ma ye khẹ government, ọni ma lẹ sẹ ma sabọ lu, a lu ọ, a fẹkẹ sabọ lu ọse, e ja sabọ fẹkẹ lu ọse, because ọse ọkpa ẹlẹ, ẹkpa ne ọse ọkpa ẹlẹ, a wa rre te si mẹ ọdẹ yi school, ọ wa rre te miẹn ọbi ogue dẹ yi school, ọ wa rre te ghe so miẹn ogue vbe ọdẹ ru kpa tie ebe, ọni a mẹ sọn rre te, because ebi a lo, e a rri generator ru, e rre si ru. Wẹ ke lẹ sẹ uwẹ dẹ, so miẹn dẹ, miẹn ebọ rẹ tie ebe, ọ sẹ ukpa vbe ọ rre vbe sẹ. So, in real life, some people no rẹ ja, and enẹ vbo ne uwẹ ke di iran treat iran, a vote ẹre na vbo na hu, bẹdẹ a na miẹn mwẹ ghe, egbe ke fo ere, wẹ ke sabọ ye rre rẹ kpa ẹre. Wẹ dede ne rre yan yan, u fi keke gbe. So, ọre mwẹ vbe lo, wo ke san wa huẹn wowo, wa ji mwa si tua. Ẹne ma sabọ lu, wa ja lu, wa huẹn wowo. I'm begging everybody, please. Ma ye khẹ, ẹne ma sabọ lu, wa ja lu, you know. Ovbi ọmwa complain about, you know, Ewohimi Secondary School. We are going to school, my brother. So, you know, so annoying. Wa huẹn wowo. If you are from Ewohimi, Ewohimi sons and daughters, eji vba rre a ye, wa huẹn wowo. You people should wake up. Eji vba rre da mwẹ organization, a mwẹ meeting. A na egbe vba ta, bẹ a miẹn eni school ni, wa ke sabọ lu. For Onojie to dey cry out, so chọ rre vbe wa huẹn wowo. It's very, ọ me wait for the people, me wait for his people. Ọni zẹ ne ọ da cry out, ne ọ da viẹ dagbare. Bẹ ya da miẹn mwẹ ghe, a ke sabọ mu eni school na, bẹ a miẹn mwẹ ghe, emọ ke sabọ a yi school. You know, emọ ke sabọ a yi school. Vbe da na yan vbe Europe yan, ọ miẹn vbe a va vbe school ikpẹdẹ ya, e ke mu be question, e ke fine ẹre. Ọmọ wa va vbe school ikpẹdẹ ya, e ke fine ẹre. If wẹ wa tama, or wẹ take excuse, e ke fine ẹre. But obọ sẹ eji ma ye yan, ọmọ yi school, ọmọ wa rre yi school, ọ wa rre te, you know, ọ yi problem nọ sẹ ghe si mẹ ọdẹ yi school, you know, so iriọ ma ke da bẹ a ye, iriọ ma ke da wẹ a ye, wa huẹn wowo ke san, wa ji mwa si tua, bẹ ya na miẹn ghe ikuẹkue si ma sabọ lu vbọ, ọnọ wa khua gbe ne ikuẹkue si ma sabọ lu si vbọ, ma sabọ lu ọ, wa huẹn wowo, please. Wa huẹn, eji vba rre a ye vba dada vbọ ne video na. Wẹ ne eji vba rre a ye vbe Esan, eji vba rre na va vbe Esan. Wẹ rre America, Canada, UK, anywhere eji vba rre, wẹ rre Asia, eji vba rre a ye, wa huẹn wowo. Wa si tua, wa fẹ ghe ba sabọ si Esan ye. Ma jọ ma khẹ government, ma da sẹ vbe ma ye rre. A ke government, a ke da khẹ, wi government ma vote nẹ vbo. Mẹ lẹ sẹ ma vote nẹ vbo. But ma jọ ma khẹ, ma da sẹ vbe ya ye rre, emwi soso da, because evbọ ọmwa ma di ne rẹ lu emwi soso ma. So, wa ji mwa fẹkẹ tobọ mwa si tua, bẹ ya da miẹn mwẹ ghe, ọni ma sabọ lu, ma ke lu ọ. Ya miẹn mwẹ ghe Esan ke move jọ vbe odaro. Entertainment mwa yan zero, ewu, obọ ni, a miẹn Esan miẹn ba ta, a miẹn Esan ta jọ vbe obọ ni hie hie. A miẹn Esan ta jọ vbe obọ ni hie hie. A miẹn Esan ta obọ jọ vbe obọ ni hie hie. Wa huẹn wowo. Please. Send money to loved ones abroad. Wa huẹn wowo ke san o, eji vba rre a ye vba dada vbọ ne video na. Wa huẹn wowo, wa ne mwẹ sure. Wa ja ku obọ gbe ne ma tuẹn Esan. Ọni ma mind the motive of this Esan Talk Show. Ebi ma rre sabọ tuẹn Esan ye. Ọni ma ma nọ. Ma mu ẹvbo bi je kekeke. Eromosele nọ sẹ mwa. This our brother from Ewohimi. Abi Ewohimi Eromosele na vẹ na. Ọ rhie do, ọ ye rọ travel of recent, ne ọ ye rọ si UK. And you need to see the way ne ovbi ọmwa rre aro eso. You need to see the way ne ovbi ọmwa rre aro eso. Ọ ye appreciate, ọ be appreciate, ọ da ghọnghọn, ọ da ghọnghọn. Ọ rre si da ni, ọ rre quarantine, the man was happy. We have a lot of people ne a sabọ di rọ mu ni musician keke vbe Uromi vbe jọ rria khin vbe Esan. Ma de sabọ ke, ma cha dọ lu Esan Cultural Day. Ma ke a cha dọ lu bhi UK, Esan Cultural Day bhi UK. A ke organize ọnọsẹ, a ke mu eni musician ya vae. Ma ke a promote culture ọnọsẹ mhan. And any musician ni ma lu ọrriọ, ma gbo promote, agbọn kugbo yẹ rẹ hẹn ẹmhọn, agbọn kugbo yẹ rẹ lẹ. Ma de sabọ jọ, e je ma ho, ma mu eni bhi ọmhan ne lu movie bhi uwa na, ma ho ma da chi to eva bhọ ne vae. Ne dọ grace the stage, ne dọ know, rẹ emhan jẹ. Our costumes also. But ma da allow everybody e long big boy, ma ke e long big boy, e long big boy, e long big boy. Eba rẹ tuẹn ye ma, ọ mẹ sọ ọ yi problem to anybody. Ọ yi problem to anybody. Awọn wo wo k'Esan. Wa ji ma ka họn ilolo na khere from our brother Erọnmwọsẹ. Ma obo. Ẹyukpe gha yi mu. Emesi alẹghọlu. Ẹyukpe gha yi mu. Ẹyukpe gha yi mu. Arẹ ẹgbẹ na ye. Emesi alẹghọlu. Emesi alẹghọlu, ẹyukpe gha yi mu. Emesi alẹghọlu, ẹyukpe gha yi mu. Okogua vẹvọ, baba rhọbọ mẹ vbe ike. Emesi alẹghọlu. Mister Okogua, Shema, Ugo Beta Motor Park, Benin City. Iyaro yo. Emesi alẹghọlu, ẹyukpe gha yi mu. Emesi alẹghọlu, ẹyukpe gha yi mu. Emesi alẹghọlu, ẹyukpe gha yi mu. Sansirabọ rhọbọ mẹ vbe ike. Honorable Sansirabọ, Iyaro yo. Erọnmwọsẹ, personal adviser, Daddy, Ọbiọmọ Iyaro yo. Emesi alẹghọlu, ẹyukpe gha yi mu. Emesi alẹghọlu, ẹyukpe gha yi mu. Emesi alẹghọlu, ẹyukpe gha yi mu. Lucky Agbike rhọbọ mẹ vbe ike. Baba Lucky Agbike. Ovbi Agadaga ne okpẹvbo, Iyaro yo. Emesi alẹghọlu, ẹyukpe gha yi mu. Emesi alẹghọlu, ẹyukpe gha yi mu. Emesi alẹghọlu, ẹyukpe gha yi mu. Sunday Ayọsẹ rhọbọ mẹ vbe ike. Baba Sunday Ayọsẹ, ovbi Agadaga ne okpẹvbo, Iyaro yo. Ẹyukpe gha yi mu, arẹ ẹgbẹ na ye. Ẹyukpe gha yi mu, ẹya rẹ ẹkpa. Ẹyukpe gha yi mu, arẹ ẹkpa na ye. Emesi alẹghọlu. Trado medical doctor, ayan ẹkpẹ. Ovbi Agadaga ne okpẹvbo. Baba ẹsẹ nulu ni mẹ, I wa ye ya o. Iyaro yo. Emhiremhiri kuẹbẹ khọna. Emhiremhiri kuẹbẹ khọna. Emhiremhiri kuẹbẹ khọna. Emhiremhiri kuẹbẹ khọna. Nobhiẹ rọ na kpe okpo vbe erha. Nobhiẹ rọ na kpe okpo vbe iyan. Nọshọ na kpe okpo ọshọ. Emhiremhiri kuẹbẹ khọna, emhiremhiri kuẹbẹ. Nana wa, manager ye na rre khuan na ki, Trado medical doctor Father Ko, Ọdiọ Ẹdibia, ovbi Ẹdumoko Ẹdua ne okpẹvbo. Ẹvbo na ni ye vbe owa wẹ, ẹvbo rhọbọ Abike, aragha kpokpo mhe baba ghi na gha kpokpo, kpokpo, ayokpa nọ zẹ. Oya mwa lo mwa vbe ukhu ghẹ vbe okiru kpẹdẹ na lana. Rasta Peter Ọmọjọli, ọrọbo nọrọbo ro, ọre kpẹ nọ, nọ rri iwinna rre vbe ukhu ghẹ vbe oyinmwi. Iyaro yo baba. Emwi esi alẹ vbe olu. Eni ọsa vbe ya ye the great Ebe Iwalu. Baba Obiọmọ, Iyaro yo, ọna ukpẹ nọ ghẹ rhọmọ sẹrẹ iwinna. Chief Abade ọna o. Chief Ab- Ibhio mẹ, bhe a rra. Obuobu o, bhe a khuẹn, bhe a khuẹn wowo. Beji ma jọ ke na, wa ji mhan ria ẹre. Ma sabọ rẹ tuẹn Esan ye, eba rẹ si Esan jọ bhi odalo ye. Ọni, please share, please share to every Esan person, both home and abroad. Oh, thank you so much. God bless you so much. Thank you so much. Thank you so much. You know, Oyeman Godfrey from US. Thank you so much. Please, brother, bhe a khuẹn wowo. Mẹ da jọ yan, ibhio mẹ ne ri bhi uwa, de biẹ rre sẹ ẹdẹ, ene si ma mẹ, ene si usẹn ọrhia. Bhe a khuẹn wowo. Esan jọ, uwẹ ọkpọkpa, ọ gha zẹ bhi okẹ ẹdin na da dee rre. Wẹ yan, ebu wẹ rre a lu, ọ gha yi school wẹ yo, iwinna wẹ lu ẹre, igho sẹ ma ma vae yan, wẹ i sẹ, Beju wẹ ho wẹ rẹ yẹn, wẹ i sẹ wo sabọ di rọ yọn. Mẹ da rọ nẹ ẹghẹ ne a jọ mẹ vbiẹ, ẹmwẹ yẹn gbe. Wọn khuẹn wo, wọn yẹn gbe. Ọnọ sẹ, bẹsan rẹ ta yẹ, ọnọ yẹ ẹdẹ, ne ọ rre uko sẹ uwa, ọ gha chọ obọ oshan. Wọn khuẹn wowo. Vbe a jẹ a mwẹ yẹn gbe. Vbe a jẹ a mwẹ yẹn gbe. Ọnọ shan, ne ọ shan ne ọ sẹn, ne ọ sẹ jọ shan. Ọ i mu iyen ne ọ sẹn. Ọni gbidi gbidi ẹmwẹ igho na. Ọni gbidi gbidi ẹmwẹ igho na. Gbidi gbidi na kere lu ne ọ mwẹ igho. Aba ne ọ biẹ uku jọ ẹlẹmwi. Ine nọ je, ine nọ biẹ uku jọ ẹlẹmwi rhan udi igho. A khuẹn wowo. Ọ i mwẹ vbe lu. A khuẹn wowo. A khuẹn ya. A si tua, a must, ba rre ta yẹ, wẹ a si tua vbe ẹvbo iyẹn, ebu wẹ guanọ wẹ must miọn. Wẹ wowo. Ọni eja vbe a sẹ sẹ na, you know, ebe da, ebu suppose wẹ rẹ miẹn 10 years time, wẹ wo miọn yan, yan, yan. A ji ma mwẹ yẹn gbe. Vbe a ji ma mwẹ yẹn gbe. Ivbi omẹ ne rre uwa, i kuẹtu, ivbi omẹ ne ma, ivbi omẹ ne usẹn vbe okhan. Wa mẹ vbe iyan vbe a khuẹn wowo. Vbe a jẹ a mwẹ yẹn gbe. Vbe dia da miẹn mwẹ ghe, ma da fi dọn vbe iyen. Nọ, a khuẹn wowo, Osẹnobua mẹ rẹ vbe evba. Nọ, ebe Osẹnobua jọ ma da chẹn, ma must chọn. Ebe Osẹnobua jọ ma da chẹn, ma must chọn. Sẹ ma si tua. Vbe a rra. Emwi si ọnẹ vbe olu. Ẹyugbe ẹyumọ rẹ hẹn ẹgbẹ. Ẹyugbe ẹyumọ rẹ hẹn ẹgbẹ. Mẹ na wa mẹ lẹ gia ye na ye ne ọmọ na rre. Brother Felix, Electric Wonder, Base Warri, ovbi ọrhovbi ne okpẹvbo nọ, Arizona fiọna ghe. Emhiremhi ni kue ẹbẹ khọ na. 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 Novbi erha na kpo kpo ovbi erha. Novbi iyọn na kpo kpo ovbi iyọn. Asha na kpo kpo asha. Novbi erha na kpo kpo ovbi erha, emhiremhi ni kue ẹbẹ. Mister Omoe, Na yugbe, ọ na yumu. Ọ na yugbe, ọ na yumu. Na yugbe, ọ na yumu. Ọ yugbe gha ye muẹrẹ hẹn gbe. Ọmọ vbe egbe ka ere. vbe egbe ka ere. Wa ja mu yen egbe, ka ebe rọmọ sẹ diọki. Wa ja mu yen egbe bi omẹ, wa huẹn ya. So, ibio mwẹ, vbe ara, vbe obo obo, Esan ye. So, ọnọ wa zẹ egbe khọ vbe egbe, ọ mwẹ vbe egbe kọ ere. So, wa ji ma lu, wa ji ma lẹ ba rẹ mu yen egbe ye. Bẹghe a da miẹn mwẹ ghe, ma ke sabọ enjoy life, bẹghe a rẹ enjoy. Ibio mwẹ so gboro mẹ gbo ye, ẹhẹn, so, another thing again, mẹ gbo ye vbe ibio mwẹ. Ibio mwẹ, most of our ibio mwẹ ne rri ẹvbo ebo, e yi check up, do fẹ ghe ebe rri egbe, sẹ egbe dey okay, until emianmwẹ mu ọria gbe vbe otọ. Wa huẹn wo wo, wa ya try, wa yi check up. Wa huẹn wo wo, ibio mwẹ. Ọ ya wo dayọn, wo dayọn, wo dayọn, wo dayọn, wo dayọn. Ọ gua khue, u ne kpukhun, u ne le, wo fi ehua. Wa rẹ si BP high, si emwi soso, wa huẹn wo, wa ye ji ma gbo ya gualẹ ghe, do rhia fẹ egbe ghe is very important. Wa huẹn wo wo, wo khisẹ. Wa huẹn wo wo, ọni wo ye dey very important, because the way ne agbọn kere họn mwẹ these days, ọ mwẹ bọ ja ye. Wa ji ma gbẹloghe egbe. Ma kia, e ba chọ check up, wa do a fẹ egbe ghe is very important. Wa huẹn wo wo, ibio mwẹ, wa huẹn wo wo. Wa huẹn wo wo. Wẹ ne ọ dayọn, fẹkẹ rẹ wa dayọn. Fẹkẹ rẹ wa dayọn, ne ọ huẹn wo wo. Wa ji ma fẹkẹ rẹ wa shan. Then, wẹ ne ọ va ẹvbo ebo, wẹ shan do gualẹ igho. Ibe rẹ eso wa rre, wa sọ ne otọ na de nẹ lo ọvbọ. Wa make sure ghe ọ i wẹ rhia sẹ odamwẹ, ebo a rre sabọ miẹn ọni igho ye. Ọ ye okhọn, ọ ye aluga gha gha gha. Wa huẹn wo wo, ibio mwẹ. Wa ra. I dagbo rhọ nẹ ghe na, mẹ gbe ji ibio mwẹ ni ikpia. A ye ẹvbo ebo wẹ ye, ibio mwẹ ne vbe ẹvbo ebo mẹ sẹ mwa ta. Ọna ye ẹghe ne a rre si tua ki khian, because emwi mama ghan, a ye sabọ dẹ emwi shop, so, wa ji ma fẹkẹ si tua. Ikhuo mwa, mẹ dagbo rhọ nẹ ghe na vbe evba, so wa huẹn wo wo, wa gbo ye, ne emwa si tua sisi, bẹghe a ra miẹn mwẹ ghe, ma ye sabọ ye mẹ sẹ ọgbọ, a sabọ a ro kpo miẹn sin ya, because mẹ a lẹ obọ sẹ ji vba ye bọ ja ye, the way ne emwi kere ghan vbe shop. The way ne emwi kere ghan vbe shop. Mẹ a lẹ ja shan, because emwi mama ghan ọsẹsẹ, so, no, so wa huẹn wo wo. I da rọ nẹ ghe na jọ ne I ji vba, obu wa khuẹn mwẹ. E ju wẹ rre a ye, wẹ da daghọ ọni video na, wẹ comment, wẹ wa rhie obọ so, wẹ wa comment, or wẹ miẹn ọni video wẹ share gbe ra, or wẹ sẹ ọni channel na wẹ wa ka subscribe. Osanobra deba asọn, ọ ki deba ọdamwẹ. Osanobra deba vba revbe o, ebi vba gualọ va ẹvbo ebo, e ji vba rre a ye, vba ke miẹn ọni rre vbe fẹ. Vba da miẹn ugbe, vba da miẹn okhọn, vba da miẹn umu. You know, erhọn ọmọ, imuegbe dan ne ọ sẹ Osanobra, igbe ọlọghẹ ne ọ sẹ Osanobra, ọ ke chance vba rre vbe fẹ. Business ne wa lu, vba ke a tuẹn, imọ ke dia vba avọ, vba da khọn mwa asọn, vba da khọn mwa ọdamwẹ. Ọnọ ru ofi khẹ, vba ke tobọ duọ vbọ ne ofi. Ọnọ tu uhi khẹ vba, duọ nọ ra ke tobọ duọ vbọ ne uhi. You know, so, erhọn ọmọ sẹ orhuọ na ba mwẹ wẹ ọ mama na mwẹ, that time vbene ọ rre rre vbọ. Ọ ke ọ mwẹ ọmọ, ẹsọn da gbe, ẹsọn gbe tikun, ẹsọn da gbe vba, vba da rhie obọ lu kua, vba da sha miẹn ugbe, vba da sha miẹn umu. Ebe mwẹ ne ọ rre agbọn rre vbe ne Osanobra ma, ọ ke chance vba, vbe eni ne ọ sẹ Jesu. So ọni program na, every Sunday ma rhie lọ, a họn wẹ ọni program na, ma call, WhatsApp ro na call. Wẹ a mwẹ idea, ọta rre vbọ ne uwẹ ho ma ta, emwi rre vbọ ne uwẹ ho, ilo rre vbọ ne uwẹ ho ma ko zẹ. Wẹ a call WhatsApp, wẹ a mudia gba rre, ọ rre ke ko zọ vbe ilo. Eba sabọ lu ye, and ọni imina na, ma mama ye Tẹmu Entertainment. Eba sabọ rẹ rẹkpa musicians ne sẹ mwa ye. Eba rẹ sabọ rẹ promote Esan culture ye, ma ye tae. Wa huẹn wo wo, ibio mwa. Next Sunday, 7:30, ọ ma rre mu ni program aki. Come up with idea. Ebo lẹ sẹ ma sabọ lu, or an idea na ma sabọ lu. Because mẹ nẹ wẹ so ta vbe Nigeria very soon ya, the lawyer, mẹ nọ ta concerning some petitions, some report, e ma da sabọ fẹkẹ a lu khere khere. Like, bele mwa ni school ni yọn sẹ vbe ohinmwi, ma ki gbe ebe. Ma gbe ebe, ma send ọ to the government house. You know, maybe I send ọ ye, ne ye tobe, ria ye fẹ ne bẹ ya ra miẹn mwẹ ghe, ene emwi na, ma ki sabọ report some minor, minor issue. Ene ma sabọ ye lu, ma ki tobọ wa lu, wa huẹn wo wo ke san. Mẹ jọ ne Osanobra deba wa rre fẹ. Igho da tue wa. Ebi wa rre obọ lu rre vbe ke a chọn. Wa da miẹn osẹka. Wẹ ne ọ drive, u da miẹn accident. Imọ da le poison. A rhia da rhia vba imọ a. Okhọn isho-shobi, okhọn emwa khan ne rre ọne otọ na, e da daghe, e daghe miẹn. Ebu rre obọ lu rre vbe. Wẹ ne ọ gualọ ebe, Osanobra ki chuju wẹ de ebe, a yẹn da miẹn ebe. Wẹ ne ọ gualọ ọdọ, Osanobra ki rhọ ọdọ si yẹn obọ. Wẹ okpia ne ọ gualọ okhuo ne ọ a rre, Osanobra ki rhọ okhuo si yẹn rre. U da zọ ọshọ ne ọ a miẹn leba ọna ẹshan. Ọna erhọn imẹ na ne evba rre vbe vbo khisan o. Wa Osanobra ọre khọn ni, ọre khọn ne mẹ na, ne ọ mwẹ obọ mwẹ na rre khọn. So, Osanobra ki khọn evba rre vbe fẹ. Eji vba rre shan sẹ, emwi ne ọ rre vbọ, emwi esi ne rre vbọ, ọ evba da miẹn. Ọnọ ke rre le evba, ọ ke ọ rre ni sọ obọ shan. Bẹ ya da miẹn, wẹ da lẹ ọse gbe, wẹ da lẹ ẹyẹn rẹ ẹyẹn. Osanobra ki zọ vwẹ rre vbe egbe fẹ. Wẹ ne ọ sẹ vbe bọdọ, ọrria ki zẹ, okpia ki zẹ, okhuo ki zẹ, ghe wẹ wa sabọ bọdọ. Relationship wẹ rẹ na rre ki, ọ ki chọn rre. Osẹnobua ki zọ bha re bhi egbe fẹ. Ọ nọ jọ okhuo khin ne ọ miẹn ẹjẹ, ne ọ khuẹn bhi keke, Osẹnobua ki zọ bha re bhi egbe fẹ. Bha da shan miẹn ogbe, bha da shan miẹn omuo, Osẹnobua deba bha fẹ, Osẹnobua deba obọ bha da khian, bha da je obọ bhi ẹkpa, je na obọ bhi ẹkpa, eji obọ bha da kọn ni igho, eji obọ bha da huẹn na miẹn otọ miẹn okhun, bha da guẹ lo. Osẹnobua ki re bha chọn nọ mhẹn, a ki re bha make good example. A ki re bha make good example. Imọn ne yi school, Osẹnobua ki rhie ugbo gue re bhi fẹ bhi eni nọsi Jesu. Ena erọmhọn mẹ na bhi eni nọsi Jesu ne bha re bhe o, bha na miẹn mhẹn ghe, mha ki sabọ tuẹn. Igho ki a gualọ bha. Igho ki a gualọ bha shan. Eji bha re na re bhe, emhin esi ki a gualọ bha. Eji bha re shan sẹ re bhe, emhin esi ki a gualọ bha. Eji u da huẹn na o, utuẹn ukhun ki a gualọ uwẹ. Eji u mọ yo, egbe dan nọsi Osẹnobua ki a gualọ uwẹ shan. Ena re mẹ bhi eni nọsi Jesus Christ. Irọ a khin asọn, irọ a khin ọdanmhẹn o, bhi eni nọsi Jesu. Amen. Osẹnobua deba bha re fẹ. Ọni uzana na da na ena na, ọni uzana na da na ena na. Bha ki tuẹn, uzana na da na ena na, ebi bha re gualọ, Osẹnobua ki rọ nẹ bha. Uzana na da na ena, ebi uwẹ re a viẹ Osẹnobua, u ki miẹn. Uzana na da na ena, u da spend ọle bhi hospital. Uzana na da na ena, u da lotẹ. Osẹnobua deba bha re o. Osẹnobua deba bha re fẹ. Bha obulu obulu, bha khuẹnmhẹn. Eni lọ mẹ lawyer, mẹ lọ ta already, because mẹ lọ ta already concerning some ebe so, rhunmhuda agbọn, mẹ gha ye luo for at times, mẹ da ye re ma bha bhe ena. Because ọ ji mẹ ghe, mẹ ye ask for legal advice, ọ ji mẹ ghe, ọ de ye get back to me. So, mẹ ya miẹn ghe, eni kuẹkuẹ report na, mha ki sabọ gha report, you know, because mha ki sabọ gha report some minor, minor things. Ọ wo yi all about talk show, ọ yi lọ mhẹn politics. It has nothing to do with any of those. But the thing is, even ebe khọbhẹlo, khọbhẹlo, you know. So, imọn ki so bha re rokpin school, yọ shin school. At the end of the day, ọ ki di school rọ rẹ a mi gio dia, a mi gha ro nọn, mẹ ko da sabọ la bhi school. Uwẹ daghe uwẹ bhi school, ije re suọn. So, enyi re sabọ la bhi eni suọ mọ. Ọmọn ki de bhi class, ọ funkia, ọmọn ki a ba egbe, ọ da da safe. It won't make sense. So, I pray ne Osẹnobua rugo gue mhan, mha dia da miẹn ghe, mha ki sabọ ye re rẹkpa Esan. Ya miẹn ghe Esan ki sabọ tuẹn ukhun. Esan oye, oye. Osẹnobua deba bha re bhe o. Igho mwẹ wo wo ne uye mẹ rre. Okpia nọkpa nọ, emwi gbogbo na rhie igho lu. Ọkhuẹ suọ na bhi ilo. Ọkhuẹ is one musician I respect so much. Uwẹ da sabọ ka hẹn ilo nọsi Ọkhuẹ without uwẹ bha learn or uwẹ bha pick message from them, it's not possible. Nọ Esan musicians. Ọni zẹ ọni emhin da ba mhẹn bhi egbe, a wo fie ehọ a, a wo fie ehọ a, a wo fie ehọ a. Ọnọbọ mẹ sọ ta ọjọ uwẹ rivọ, individual ta ọjọ bhọ, government mu obọ shiẹn, ọnẹ sọ. It no make sense. Ọ miẹn sọ make sense. Ẹ bha make sense, mhan huẹ yan wo hulo okhe Esan. We have great musicians. Musicians imhan khuẹ ni ne nekele, mẹ hu mẹ sule soso. I huẹ mi ne mhọn Osayọ si story. Musicians ne rẹ uwẹ do wẹn rẹn ka rumu, musicians ne rẹ uwẹ do rẹ uwẹ muni. But ilo han wẹn do ruwa ko, because So, irio mẹ, obulu obulu, mhan khuẹlen, so nahin, bye. Akhọlẹ Monday, i daghe bha, la buọ. Please share this video and subscribe to this channel. From my analysis, over 60 percent of people ne a ghe video, ne a watch this my channel, e bha subscribe. So a huẹn, subscribe. Ọ iyi igho, ọ bha cost emhin soso, a ha sa. Na re subscribe, a ha sa. Na re subscribe, a ha sa. Just the subscribe button there, then the bell, ọ fo. A ha sa ọle, soso. Ọgbọ chẹn, uwẹ nọ mhọn idea, uwẹ nọ mhọn ọta nọ hoo ni mhan ta, uwẹ mhọn elo ni mhan re bhi igho zẹ. Ọni show na dey free. The WhatsApp number is there. Call mhan. Okpia, ah, ọna mha lu ọyan, mha da sabọ lu ọyan, ọ de tuẹn Esan, ọ ma de sabọ progress. It's free, it's allowed. Mha mu ọni elo dagbare, ọ re ko zọ bhi elo. Enosẹ Ẹbhohimhin na, enosẹ Ẹbhohimhin na, Ẹbhohimhin sons and daughters, eji bha re gha ye.